Ur ttemyagaren ara. Akka, kra n win ttemlileɣ nekki, anda t-id-ttemlileɣ? Dans des galas, di tmeɣriwin, di les festivals, di leḥwayeǧ yecban tigi i nettemlili. Lukan mačči s yiwen ur nettemlili ara. Kul yiwen d ccɣel-is. Surtout tura, imi la modernité, lɣaci, amur ameqqran, leḥḥun s ṭumubilat. Dɣa ma leḥḥun s ṭumubil, ur tẓerreḍ ara aḥbib-ik. Ma tmugreḍ-t deg ubrid, ad s-tewhiḍ, ad k-d-iwhi dayen. Acki asmi nleḥḥu f uḍar, nettemlili. Tura, ma xḍant temsal am tigi, yuɛer i wakken ad mlilen ifennanen. Imi ifennanen ilaq ad mlilen, diɣ mačči kan di teswiɛin yecban tigi. Ilaq tadukli ad teqqim. Tura ma tessurfeḍ-iyi ad d-fkeɣ akkagi cwiṭ akka umeslay ɣef tdukli, yiwen wass njerreb-itt waḥed n rebɛa n ssaɛa tdukli. Tefka-d un grand résultat. Tefka-yaɣ-id yeɛni lberhan, isbeggen-d. Asmi i d-, ad uɣaleɣ cwiṭ ar deffir, asmi yestaqel, istiqlal ɣer dagi, parce que istiqlal nekk sɛiɣ 7 iseggasen, donc akkin-a meẓẓiyeɣ. Yernu imir, yeɛni, mačči aṭas wigi tella ccna n teqbaylit. Istiqlal ɣer dagi, agi imi d-necfa. Mass Sliman Ɛazam, Crif Xeddam, Ṭaleb Rabaḥ, Ccix Lḥesnawi, Zerruq Ɛellawa, Yusef Abǧawi, aṭas, yeɛni, i yellan akkagi nniḍen, et tout. Xẓer tura wigi d-udreɣ akkagi, mi ara cennun, ma yella wi yettcabin ɣer wayeḍ. Ha? Dagi ulac wi yettcabin, dagi ad din ad teẓreḍ belli une preuve belli tella la création n ulfat. Malgré tgerrez, igerrez ccna n teqbaylit, la fin des années 60 yeḥnunef cwiya. Tekker-d une autre génération qui demande autre chose, i d-yessuturen ayen nniḍen. Ccwi, llan wid i d-yerran tiɣri, xelqet la chanson moderne, tnufa-d la chanson moderne, wwin-d ajdid, ama di lmusiqa, ama deg umeslay. Baxẓer tura ad d-hedreɣ ɣef disque a Baba Inuba, parce que Baba Inuba d netta i yellin akk tiwwura, d netta i iquqren la chanson étrangère dagini, non seulement nquqer-itt, netbeɛ-itt ar tmurt-nsen, ncennu-yasen dinna. Wamma tekcem-d ccerqit, tekcem-d tɣerbit ar tmurt-nneɣ nekkni. Axẓer tura, ldisk-nni a Baba Inuba acḥal i s-izzin, n widak ssneɣ nekkini, Belḥanafi, irḥem Rebbi, netta i ixedmen tinna i uzger d-iǧǧan lemtel, Meẓyan Racid, Allah yeḍker-it belxir, netta i ixedmen tinna Ssendu, Ben Muḥemmed, Muḥend U Yeḥya, donc yeɛni mačči d menwala, d imedyazen imeqqranen i yedduklen, xedmen lḥaǧa, u lḥaǧa-nni, din imi nniɣ neddukel, yeɛni cwiṭ, kan rebɛa n ssaɛa kan, ayen akken tadukli-nni tefka-d lɣella-s. Après dayen, truḥ tura, aucun groupe, kul yiwen anna. Acu yezmer ad t-ixdem weḥd-s? Parce que le travail collectif, mi d-naf tura, ma mlal tura dagi, ad nbaddel leɛqel, mbeɛd nsi ruḥen, ruḥen. Ilaq awfan Rebbi lɛeqel ad heddren, acu zemren ad t-xedmen lwaḥid? Acu zemren ad xedmen lwaḥid? Ass-agi tura, nekk ma rreɣ ddehn-iw ar ccna n teqbaylit, des fois, siliɣ nesɛa. Après, qqareɣ waqila ɣelṭeɣ, ur nesɛi ara. Ma nniɣ-d ur nesɛi ara, ad afeɣ iman-iw ɣelṭeɣ. Acuɣer? Ayen akken nesɛa yefreq. Nesɛa des jeunes i yesɛan des belles voix d leɛǧeb. Mi d ayen i yesɛa. Ma tufiḍ yiwen ixeddem un bon parolier, d ayen kan i yesɛa. Ur sdakal ara, yiwen yesɛa la voix, wa yesɛa imeslayen lɛali, wa yesɛa lmusiqa lɛali, pour créer un groupe, travail collectif, parce que ma yella acḥal medden, inaẓuren, kul yiwen deg wacu i yeẓwer. Ur zemren ad ɛedlen akk medden. Yella yiwen iẓwer da, wayeḍ iẓwer da, donc ad sdakklen lqewwat-nsen, u bla ccek ad tgerrez. Ma neqqim kul yiwen icennu weḥd-s, ah bah. Aql-i nekk tura, nekk lxedma-inu di lfen, am tilḥin n uɛarus, i zik, ur ttɣawaleɣ ara. D'abord, ur ɛellqeɣ ara taxbizt-iw ɣer wayagi, tis snat, akka i giɣ. Ddunit-iw kamel, aql-i tura ɛeddaɣ 60 sna leɛmer-iw, sɛiɣ 60 tuɣac. Donc, yeɛni, ur xdimeɣ ara, neɣ ahat ɛeddant kra snat neɣ tlata. Ur xdimeɣ ara aṭas. Le dernier album, dɣa l'avant-dernier album, yeffeɣ donc en 2007. Le dernier album-inu yeffeɣ en 2012. Donc, 5 iseggasen, yeɛni, gar yiwen d wayeḍ. Aql-i sewjadeɣ, bien sûr. Bon, ṭṭfeɣ-d 12 tuɣac i teqdimin-inu, i yellan ttusǧilent, ur neɛra ara ttseǧǧilent, ur qeɛdent ara. Aql-i rriɣ-tent-id, yeɛni, aql-aɣ nxeddem-itent, mazal ur wjident ara. En même temps, sɛiɣ ajdid, ur zmireɣ ad d-iniɣ 2016 neɣ 2017, Allahu aɛlem, yuɛer bac ad d-fkeɣ rendez-vous, parce que acḥal iberdan i kellxeɣ ɣef lɣaci. Ad s-iniɣ ax meɛkum, beɛd ittak-d Rebbi ayen i ɣ-iɣelben, nettdeggir ɣer zdat. Mi yewjed, asmi ara yewjed, ass-nni d ass-is. Amur-iw ɛzizen, deg nesɛeddaɣ temẓi-w. Bɣant ad twalint wallen, fell-as i yeḥzen wul-iw. Am ass-a ncallah ad n-awḍeɣ, ad mlileɣ wid ḥemmleɣ, yes-sen ad sɛeddiɣ ssehra. Ad mmektiɣ anda luleɣ, d wanda ad ttwaṛebbaɣ, deg iɣil n Bukyasa. Am ass-a ncallah ad n-awḍeɣ, ad mlileɣ wid ḥemmleɣ, yes-sen ad sɛeddiɣ ssehra. Ad mmektiɣ anda luleɣ, d wanda ad ttwaṛebbaɣ, deg iɣil n Bukyasa. Cfiɣ ɣef wass-nni amezwaru, asmi d-ffɣeɣ tamurt-iw, iẓri-w ameɣbun yettru. Sliɣ i ccetwa n lebden-iw, d dqiqa ɣef ibeddel useggas, ttmektayeɣ kul ass n lɛam n waḥed u sebɛin. Ay ul-iw rqeḍ ṭeḥla-yas, ncallah ad nfak ttḥewwas, am ass-a ad nuɣal ar din.